ကဲ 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 လီၤမၢ်ဖးယံာ်လံ, တနံၤညါခီဒီးကတဲလၢနီၤ, အဝဲဒၣ်ကလဲၤလၢပှၢ်ပူၤလီၤနံၤညါအံၤ, ကလဲၤမၤ အယါမၢ်နီၤ, ဝဲဒၣ်အံၤလဲၣ်လဲၤယအဲၣ်ဒိးသးဘိနီၤ, တဘျုးဂၤညါလၢဟးက့ၤလၢကဲအၢ, ပှၤတထံၣ်ဝဲနၤယံာ်တသ့ဧါ, လဲၤဒ်အံၤ, အဝဲဒၣ် နမ့ၢ်တဲ အိၣ်ဒီး အိၣ်ဒီးစုဒၣ် နမ့ၢ်တဲနီၤ, တဲဝဲဒၣ် လဲၤနံၣ်နဖိကပ့ၢ်ကပူၤဒီးဝဲတမုာ်ဘၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လဲၣ်တဲကလဲၤဝဲဒၣ်, အမိၢ်, ကိးပသူဒၣ်နီၤ, လဲၤဃီ လဲၤဃီတဲဝဲနီၤ, လၢအမိၢ်လၢန့ၣ်ဃီန့ၣ်န့ၣ်, အဝဲအတကိးမၢ်နီၤ, မ့ၢ်လၢမိၢ်ကျိနီၤ လၢန့ၣ်ဟးဖံးမနၤန့ၣ်ယါ, အထးဂီၤပအိၣ်ဖဲဟံၣ်ဃၢၤဒီး အိၣ်ခိး, ပအိၣ်ခိး, အိၣ်တဂၤဒဲးနီၤ, အိၣ်တဂၤဒဲး အဝဲဒၣ်ကဲဒၣ်အတဝံၤဒံးဘၣ်, အကဟဲလီၤခဲကီၢ်, အဃိဒၣ်န့ၣ်, ကၢ်လၢကၢ်လီၤကဲတကိးသ့ၣ် တနံၤညါဒ် ပကလဲၤကွၢ်လၢပလဲၤ ဝဲၢ်အတၢ်ခဲကီၢ်မၢ်နီၤ, ကဲ ပိာ်ဆ့ ဘျီညါဒုး ဆီဖုၣ်ကီၢ်ဟဲလီၤလံ let's go လီၤ, ဆီဖုၣ်ကီၢ်လီၤ, ဘျီအဝဲဂၤလဲၤလိလၢအတၢ်သၣ်ဒူၣ်ဖဲ အံၤ, ဂၤအူဧၢ ဒၣ်ဒုး လဲၤတုၤမုၢ်ကကဲ, လဲၤတုၤအီၣ်က့ၤမ့ၢ်ဘၣ်လံဒၣ်အံၤ, အဝဲဒၣ်ပကတဲလဲၣ် အဝဲဒၣ်, မုၢ်ကီၢ်သ့ၣ်နီၤ, ကဘၣ်လဲၤတကုးဖိညါနီၤ, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် ပကလဲၤတတီၤဘၣ်တတီၤဘၣ်တတီၤ ကဲ okay let's go, ပှၤဝဲလဲၤဘျဲလဲၤတုၤနီတဘျီလီၤ တကိးသ့ၣ်, ဘၣ်လဲၤခဲကဲညါ ပိာ်မုၣ်ပှၢ်န့ၣ်, အမဲမၢဒၣ်န့ၣ် ပှၢ် သ့မး, လၢနမဲမၢဝဲန့ၣ် ဟ့ၣ်တမုာ်ဘၣ်, ပပူၤတမုာ်ဘၣ် သးမုာ်ဘၣ် တၢ်ကတၢၢ်ချံတဲဝဲ, တဲဝဲသ့မး, ပှၤနၤလၢတၢ်လီၤဒိၣ်မုာ်မး တကိးသ့ၣ်ဝဲန့ၣ် ဟဲဝဲပှၢ်ဒိၣ်သ့, တၢ်ပျီပျီ, သ့ၣ်ဒိၣ်ဝဲထီၣ်ဂၤပှၢ်, လၢခံကဖးဒိၣ်တဂီၢ်န့ၣ်, အဝဲန့ၣ် ကျိၣ်ကဝီၤဒီနံၤ. Okay okay, ပကလဲၤခွဲလီၤလၢထံကျိလီၤ, အဝဲ ဟဲလီၤတုၤလၢယၢ်ကျါတကိးသ့ၣ်နီၤ, ယၢ်ကျါ, လၢလီၢ်ခံတခွဲးန့ၣ်, ပှၤလီၢ်ခံ ပိာ်မုၣ်ပှၢ်မ့ၢ်ပှၢ်နီၢ်ဒိၣ်မးတကိးသ့ၣ်, ဘၣ်ဟးခီဟးခီဟးခီတမုာ်နီတစဲးဘၣ်, အဝဲ ဒၣ် နဘၣ်ဟးခီဒၣ်န့ၣ် တတဲဒၣ်န့ၣ်ဘၣ် လၢမုၢ်နၤနထုးယၢ်သးဘၢဘၢန့ၣ် နဘၣ်မ့ၢ်သီၣ်တဂ့ၤ, နထုးယၢ်သးန့ၣ် ဘၢဘၢန့ၣ် ယဘၣ်အိၣ်ခိးမ့ၢ်နၤ တတဲမ့ၢ်နီတမံၤ, ဘၣ်ဂီၤဘၣ် ဂီၤ, မ့ၢ်အတၢ်ကဘၣ်တၢ်န့ၣ် မၤဟးထီၣ်ဝဲကွၢ်မဲာ်. တဂ့ၤ, အဝဲဒုးဘၣ်လိၣ်တဲဘၣ် ဆ့ၣ်နီၤပျၢ်ဝဲတၢ်ချံၣ်တၢ်ဂၢၢ်လီၤ တကိးသ့ၣ် ချံၣ်ချံၣ်ဝဲလီၤလီၤ, တၢ်မ့ၢ်ဟဲလီၤလၢတၢ်တိၤလိၤတၢ်ကိၢ်ဒံးခါအံၤ, ကွၢ်ပျၢ်ဖိလီၤ ချံၣ်ချံၣ်, အဝဲယၤလဲၣ်လဲၣ် ဝဲကွၢ်လၢ အဒိခိၣ်ကဲဒၢအံၤ, ဒိခိၣ်ကွၢ်ကံၣ်အိၣ်, ဒီဖူန့ၣ် ကွၢ်န့ၣ်, ဝံၤသ့ၣ်အီၤ. တၢ်ကဲကျဲဖဲကထဲခီၣ်သိး, တၢ်န့ၣ်အိၣ်နၤကၢ်, နဟးက့ၤဘၣ်ကျဲဖဲလဲၣ်, ဟးက့ၤဘၣ်ကျဲဖဲလဲၣ်, လဲၤလဲၤ, လဲၤ. လဲၤလဲၤ, ပှၤခုးဒ့ၣ်ဖိဒုးထီတၢ်ခီခါအံၤ, အဝဲသ့ၣ်ခုးဒ့ၣ်ဖိလီၤဂာ် ထိၣ်က့ၤထိၣ်ကီးန့ၣ် ဒိတကိးဒၣ်ကိးဂၤကိးဂၤကိးဂၤ, ဘၣ်မ့ၢ်အဖျီ လၢအဘီၣ်ခါဒုးအံၤ, တၢ်တဟဲဟးဆူနၤခံဂၤအံၤလဲၣ်, နဟဲတိၢ်တုၤနီၤဝဲဖဲ အဝဲတုၤထံတိၤလၢနီၤ, အဝဲကစးထီၣ်, ကစးထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၤအံၤန့ၣ် လၢနဂၤကဲလံန့ၣ်, အဝဲလၢခိၣ်နူာ်ဖဲလဲၣ်, တဲယၤဝဲန့ၣ်, နီၢ်ဘ့ၣ်ဘၣ်ဝဲန့ၣ်, အဝဲကထီၣ်ထံတိၤတဘိမး, အကဲဒၣ်လၢလၢတီၤပှၤဝဲအံၤ မၤဒၣ်ထံဒိၣ်လၢယဲ, အကဲဒၣ်တၢ်ထံထံဘိကဲယဲ ပအိၣ်ဖဲအတၢ်ဆၢခိၣ်မး တၢ်လၢ အတၢ်ဆၢခိၣ်, အဝဲ ကဲဝဲဆဲညါ, အဝဲဒၣ်ပှၤကိးဝဲဒၣ်ဆွဲၣ်လၢအံၤ ကစူၣ်သးလၢထံလီၤမး, ကဲတမူတကိးလၢနီၤ ကဲကဲလီၤ ပကကွၢ်ဒီဘၣ်တီၤနီၤ ဟဲဃုဒၣ်န့ၣ်, ပကထီၣ်တုၤလၢထံလီၤထူန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လ့ခီၣ်ထံးန့ၣ်, အဝဲဟဲထီၣ်ကိးပိာ်မုၣ်ပှၢ်နီၤ, အတဲဝဲဝဲဒၣ်လၢလာ်န့ၣ်, နၤလၢခံန့ၣ်ကအိၣ်ခံဘိမး, အဖးဒ့ဘိကဲထီၣ်သးလၢန့ၣ်တဘိ, လၢန့ၣ်ဘိထံအိၣ်တယံၤလၢၤဘၣ်, ခီယဟဲက့ၤခီလၢလ့ခီၣ်ထံးန့ၣ် လၢထံလီၤထူလၢနီၤ, အကိးဝဲဒၣ် တၢ်လၢဒ့ၣ်ဒ့ၣ်နီၢ်လဲမး. ပဟဲက့ၤအိၣ်လဲၣ်တီၤ, ပကဲဝဲဒ့ၣ်ဒုးအိၣ်တနီၤမး ဒ့ၣ်နီၢ်ဒံးဘၣ် အိၣ်တၢ်က့တၢ်ပူၤ, တၢ်ပူၤတၢ်စူၤဒိၣ်န့ၣ်, နမ့ၢ်ကွၢ်လၢ နီၢ်ထံလၢ်ဂဲၤတၢ်ကပၤဒိၣ်မး, အဝဲဒၣ်တမ့ၢ်တၢ်ဘၣ်က့ၤမး အီၣ်သ့ဘၣ်, အီၣ်သ့နဘၣ်က့ၤစၢၤနီၤ နီၢ်ထံလၢ်ဂဲၤလၢတၢ်ကပၤမး, ထီၣ်တၢ်ဒုၣ်ဒိၣ်အိၣ်ရၣ်, လၢခ ါန့ၣ်အိၣ်ရၣ်အံၤ လၢအဖီခိၣ်န့ၣ်, လၢအဖီခိၣ်န့ၣ်ဒုး အဝဲဒၣ် ထံအိၣ်အံၤ မ့ၢ်ဘၣ်ယဲလီၤ, ထံအိၣ်ထီၣ်အံၤ ခါယံာ်ယဲ တဲမ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် ကဲ ပကကွၢ်လၢအဝဲဒုးပၢၢ်ထီၣ်ကနီၤ, မၤသးယါလီၤ မုၢ်ဂၤန့ၣ်, ဟါ, ဟဲညါ အဝဲဆဲညါ နသုတၢ်န့ၣ် ပှဲၤဘ့ၣ်လဲၣ် တသးဖိတုၤထီၣ်လၢဝဲ, ဟါ, ဂၤဘ့ၣ်န့ၣ်လၢ, အီၤဒ့, လဲၤလၢတဂၤ ကဲမုၣ်ကီၤလံၢ်ဘျီ န့ၢ်အီၤနီတမံၤဘၣ်လီၤ, ဟါ, ဆ့ကၤဂီၤဂၤ ကၠီညါကၠီညါသုဘၣ်န့ၣ်, အဝဲမး မ့ၢ်တၢ်ဒုးကအိၣ်ဒီးမ့ၢ်လဲၣ် တၢ်ဒုးန့ၣ် ဟဲလီၤဂံၢ်လီၤဘါဃီလီၤ ယတဲသုနၤယၤဘၣ်, ပစံးဟးက့ၤထီၣ်ခိၣ်လ့ၢ်လံထံၣ်ညါအံၤ, ကအီၣ်မ့ၤ, ဟါ, လ့ၢ်ကွံအိၣ်ယဲ ပကပာ်လီၤ, အဝဲဒၣ်ကၠီဒုးဖဲလီၤ ပကအီၣ်မ့ၤဖဲလီၤ, လိၣ်န့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် လံလါလဲၤ လိၣ်န့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်, အလံလါတပှၢ်လီၤ. မ့ၢ်ဆ့ကၤကွၢ်ဒ်န့ၣ်တဲ အသၣ်ဝဲလီၤ, အဝဲဒိ, ဟးဆ့ထၢၣ်ဒ်န့ၣ်ဒီ ခဲဒုးကၢ်အီၤဒ့ၣ်လံ, ပှဲၤဘ့ၣ်လဲၣ်မ့ၢ်? ယဲၢ်ဘ့ၣ်နီၤ, ဒ့ၣ်ယဲၢ်ဘ့ၣ်ဟးက့ၤအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါလံလဲၣ်, အဝဲမုၢ်ဂၤငၢ်လံကီးဖၢမီၤကျိလံနီၤ, ဖၢမီၤကျိလံ လၢ, တံၤတၢ်ကီ န့ၣ်ကျီ, ကျီခဲကီး ပကစုၣ်လီၤတၢ်အိၣ်ခိးထံကဒံကဒါ. လီၤတ့ၢ်လံ တၢ်အိၣ်ခိးထံကဒါ, ပတၢ်အ့ၣ်ဒီခိၣ်အကၢ်လဲၣ်န့ၣ်, ဆူတဘူၣ်ဝဲန့ၣ်. လၢတံၤတၢ်ပှၤမၢနလဲၤကၢလၢဖးဒိၣ်လၢနတလဲၤဧါ? တၢ်မၢလၢဂၤမၢကၢလၢာ်ဘျ ီဒၣ် တဘြံၤဘၣ်လၢ. ဝဲလၢဒ်သိးနကၠီပှၤမုၢ်နၤန့ၣ်, ဒဆၢမုၢ်ပှၤဘုဖု. ဘုဘျဲးလၢ, ပှၤအီ မ့ၢ်ချ့သၢ. လဲၤအီၣ်ခံဂၤသၢ. ဝဲဒၣ်တမ့ၢ်ပှၤအီၣ်တၢ်ဖိဘၣ် အဝဲန့ၣ်အီၣ်တၢ်ဖိ, ဒီးတၢ်တိၢ်. ယပသးကၢ်တိၢ်န့ၣ် ပအီၣ်တဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ်. အီၣ်ဒ်မုၢ်နၤဒီးလဲၤလံ အီၣ်လဲၤဒ် အီၣ်လီၤခွါ. အဝဲဒုးကြဲးလံနီၤ, အီၣ်လံ, ဟးဆီလီၤဝဲဒၣ် camera ဘၣ်နီတပူၤဘၣ်, ကွၢ်ကးတၢ်လီၤအံၣ်ကးတၢ်လၢ, ပှၤမုၢ်ဂၤငၢ်လံလၢန့ၣ် ယါလဲၤလိလီၤ, ပှၤ, အဝဲဒုးမ့ၢ်တဝံၣ်ဝဲသံ, အီၣ် မ့ၢ်တဝံၣ်အဆိကဲ သံဝဲလဲၣ်, သံဒုးအီၣ်ဘူၣ်လီၤဝဲလဲၣ်မ့ၢ်ဧါ, ကဲ, ပှၤ, လၢန့ၣ်ပၢ်လဲၤပျဲ တဒုခံဒုယဲ ယါမဲာ်နီၤ ယါမဲာ်နီၤ ကဲကီကဲကီ, အဝဲဒုးမ့ၢ်တဝံၣ်အဆိကဲလီၤ, ယမါဝံၤဧါမါ, မဲ ာ်နီၤ. ဝံၤ, လၢမုၢ်ဂၤမီၤကျိမီၤဝံၤဧါ? ပှၤအီၣ်တပှၢ်တၢၢ်, လီၤတဲာ်ကွံာ်ယဲၢ်လီၤသ့ၣ်ညါဒုး ဝံၣ်တပှၢ်န့ၣ်ဒီးနၤဝါ, ဘၣ်လိၣ်တဲလၢၤဘၣ်, မူကတိၤ ဝံၣ်ဒိၣ်လၢမူကတိၤတိၤ, မ့ၢ်, ပှၢ်, လၢန့ၣ်, ယဝဲဒၣ်ယအလံၤအီၣ်ကိးလဲၤ လၢ, မုၢ်ဂ ၤငၢ်လံကယါနၤ နအီၣ်ကိးက့ၤနီၢ်တၢ်က့ၤနီၢ်တၢ်ဒီး, နဝါ, အကွၢ်, အကွၢ်နၤမ့ၢ်တလိၣ်လီၤဘၣ်ယါနၤ. ပှၢ်, ကတဲတနံၤအံၤကီး, ဟဲဃုဒၣ်နီၤ ဟဲယံၤပိာ်မုၣ်ပှၢ်ဒိၣ်ဃုဒၣ်, အဝဲဒၣ်ကတဲ, မး, န့ၣ်, တၢ်ဘျုးမံၤန့ၣ်တဲဘၣ်ယၤ, ပှၢ်လၢပှၢ်ပူၤဒီးအမုာ်ယါလီၤ, ကဲ, ကယါတကိးသ့ၣ်ပကကွၢ်သ့ၣ်ညါလီၤနီၤ ကဲနီၤ တမုၢ်တကိးသ့ၣ်နီၤ အဝဲဒုး ကတဲလၢနီၤ, လီၢ်ခံကတၢၢ်, ကျိချံလၢာ်လံဝဲအံၤန့ၣ် ပှၢ်တၢ်ဂၤန့ၣ်အါကတၢၢ်လီၤဘၣ်ဒီး, လၢဂၤမး, ပှၤဒ်, လၢန့ၣ်ဂၤန့ၣ်တဘိနီၤ, အဝဲဒၣ်မုၢ်ဂၤမီၤကျိနီၤ တနံၤအံၤဖဲဃုဒၣ်လၢပှၢ်ပူၤနီၤ ဟးယုာ်သ့ၣ်ဝဲနီၤ ကွဲဝဲဒီး, ကွဲယၤမ့ၢ်ယဟးယုာ်သ့ၣ်ဝဲဟးယုာ်တနံၤနီၤ, ဟးယုာ်တနံၤဒုးဝဲဒၣ်, ကတဲလၢ န့ၣ် တကဲးတမှဲၤဖိယါလီၤ, န့ၣ်မၤကဲးအီၣ်ကဲးမး, တမုၢ်ကီးဒီးတနံၤအံၤဒီးပဟးဃုဒၣ်ပကက့ၤကဲလီၤနီၤ ဒီးပအီၣ်မ့ၤအီထံဝံၤနီၤ, ပအါဂ့ၤတမုၢ်တကိးသ့ၣ်ဖဲပန့ၢ်အီၣ်မးနီၤ အဝဲဂၤဒုးဘၣ်တမ့ၢ် ပှၤကျါန့ၣ်အါတအၢၣ်ညါလံဘိန့ၣ်ကွဲးနီၤ အဝဲဒၣ်ကတဲနီၤ ဒီး video ကဒုး ကမၤကတၢၢ်ညီဖဲလီၤနီၤ ပကတဲမး က့ၤအိၣ်ဒုးဘၣ်က့ၤဖးယံာ်ဒံး ကမၤကတၢၢ်ဖဲဒီး တမုၢ်တကိးကိးဒံကိးဂၤနီၤ လၢကွၢ်တၢ်မူခရံာ်ဖိလီၤ အဲၣ်နီၤစံးဘျုးတလၢတကၠီဘၣ်နီၤ. ဒီး အဝဲဒၣ်မ်နသုကိးဒံကိးဂၤနီၤ လၢဟံၣ်ဖိဃီဖိ ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်လၢကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. အဝဲဒၣ်စံးဘျုးအဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢသးဒီဖျၢၣ်လီၤနီၤ. လၢအခါခီဒုး ဘၣ်တဲက့ၤလဲၣ် bye bye.